Celina Carbonera, quanti ani gheo? 92. 92? E alora ghe domando, semo te la Casa del Pane, sì, dei Fiori. Del pane dei Fiori. Dei Fiori. Quanti ani lei conosse questa casa? Mi? Oh, da quando che gavea 10, 15 ani già conossea a casa dei noni qua, i doi noni che morava qui, Toni Fiori e a Sibila Fiori. E domando a voi, quanti ani che gheo laorà te la colonia? La rossa, piantava che sti ani indrio? Indrio, sti ani indrio, milio e arroz. Riso? Sì, milio, arroz e riso. Trigo. E formento, formento, formento. Sì, formento. E dopo feo che del formento? Ndei masnar tel mulin? Sì, machinava, vegnea fora el coso, dopo ndea nel mulin, vegnea casa co la farina. E el pan el vegnea bon? Vegnea bon e bel. Ma bisogna saver fare el pan. Come qui, la casa dei Fiori. Quasi a casa dei Fiori. E qual è el magnar? I noni, che go sempre cognossesti qua, i noni, Toni Fiori, a Sibila, ma i xe belche morti. E aonde ghe imparà a parlar el dialeto nostro? Coi noni o col pai? Parlar in talian? Sì. Coi noni? I noni. Nisuni che parla in portoghese qua. Nisuni, né là in San Gaetano, ninguém fala portoghese. Tuti italiani. Tuto italian. E sti ani era bon de viver o adeso l'è mejo, adeso o sti ani? No, no era bruto sti ani, no, ma ndemo laorar distante, noaltri no che xeino, parché ndà là drio perto del Rio da Prata, che la nostra tera era magra, no vegnea gnente. Alora ndemo zo a Prata, ndemo laorar, menar casa el milio co la careta, i boi, do Rio da Prata par vegner su in Caravaggio. So natural de Caravaggio. Caravaggio. Qual è el magnar che ghe piase de più? Qual è el magnar che ghe piase de pio? De pio? Che ghe piase el magnare. Ah, galeto, feijão, de tuto. Fasoi, e pasta, massa, anca polenta. Sì, polenta, e avanti, no, carne, galeto. E el formaio anca? Oh, bastante formaio, tinha muita vaca de leite, se vendia o leite. Oh. E alora te ringrasio tanto le parole bele che ga dito qua. Sì, e dame un saluto ai belunesi là del mondo. Fa un saluto. Sì, scolta qua, e tu mora onde? A Nova Prata. E alora te vien catarme, stemo apena 4 chilometri qua da capela, co na peschera grande de pesi. Sì, ma qualche giorno andemo par ciapar i pesi par magnare. Grasie tanto, alora. Sì, ma tu cata strada par vegner a San Gaetano? Sì, sì, la so. Ah, sì, qua. Sì, sì, grasie tanto, alora. Varda qua, se va fora qua, no? Sì. E te va su drito, drito, te vede San Gaetano, e ghemo na peschera grande piena de pesi. Grasie tanto par le bele parole. L'è belo quel pan lì? Sì. Lo magna tuto stanote o lasa par doman anca? No, caro, tuto. Oh, sì, semo mia come i can, no? E che magna el pan con cosa? Che tegno tre fetelete, dopo lasa par diman, no? Ah, diman. Sparagnar, alora? Sparagnar? Oh, claro, se no si è. Alora sì, farisi i soldi. Eco, par via dei soldi, eh? Te go dito quanti ani che go? Sì, sì, 91 ani, 92. Due, oh, grasie tanto, alora. Ciao, ciao, arrivederci.